Hit euk ten anbi kanal YouTube YKB Uab Meto henati atnen an knino. Nahun henati atnen an, alakit onen. Pules liatas hai misaeba neu Ko Usi, natuin bi tabu i hem mes po hem nen Ho an knino. Amin. An knino hit neno i nakan nak: Leka fe meusine. Mabiti anbi Kejadian nakan 29 ela 1 talantia 14. Ma antupus neu kit fani on beno alekot, mabiti anbi in ela 7. In hanan nak: Na Yakob namolok nak: Neno fe meusine, fe ka ntia fa in tabun henati tabuaba ale kanan muit sin. Am fe nai henati paek tabu mam nao hem hao ma muinu mani ho bibi, bib kase sin. Ama ena, oli tata, hit fani on mansian hit moin anbi tabu. Tabu hit euk tokan, tabu meusine ma tabu namesok, ai tabu neneno ma tabu fafai. Leka hit euk tok tabu neneno, hit meup mat bain ale kanan mepu banit. Ma leka hit euk tok tabu namesok, hit mes istarahat ai tup henati tata hit aok hit tau. Hit moin anbi man, hit moin on mansian, tabu le hit euk tokan hit so tanaoba nok alekot. Entah tabu meusine tanaoba hit mepu banit, ma tabu mesokan hit tata mat istarahat hit aok tau, henati ale kanan tabu hit pake nok alekot. Tabu meusine Usneno anfe neu kit henati tanaoba tani ale kanan mepu banit le maota neu hit monik. Ma mepu banit le hit tanaoba, so tanaoba nok alekot, natuin tabu le hit euk tokan henati taim ale kanan lais alekot. Bi neno fe meusine so tanaoba nok alekot, natuin hit tabu tuka. Bi an knino le hit atnen, Na Yakob anfenek in ini sin ma in bia sin le neuk nok sin anbi sumur Haran, henati sin paek tabu nok alekot. Leka tabu fe meusine sin so nhao sin bib an kase sin. Okete sin paek tabu henati anpanat sin anbi hufui amasat, hufui alekot, henati ale kanan bib an kase sin nah ma niun nok alekot. Bi tabu i an knino hit atnen ansaksi neu kit man fenek kit henati hit fain on mansian, tabu le hit euk tokan pake nok alekot. Tabu leka hit sapin so tabu sona hit moe alekot, tanaoba nai moet alekot, natuin moet alekot le hit euk tokan maota neu tabu-tabu amnema. An knino antunu kit on nane ma alakit onen. Sukur pules Usi bi tabu i, natuin hem euk mok tabu alekot henati amnen Ho an. Tuntau kai talantia nabal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, bo mat pati neu hit bia ma hit ini sin.